Yu saa sya nzama ya Na yu saa 6 na twĩ vaa, na ndiona andũ kana nĩ nambĩti. Nĩnakwĩie nzame ve andũ tũvetanga nzamanĩ, ti kũkaa nzama saa 6, twendete saa 7. Nzamanĩ no inyw'ĩ mwĩyumya. Tũkĩte o nzama, tũkĩte o ya lunch vaa. Wĩa wakwa kũtavanya kanisanĩ. Ya? Wĩa wakwa kũtavanya. Nĩtũvetanga ende nzame amwe vaa. Ona ĩthe Mbalũka nũwe woka we. Ngatũtavye yu. Yango. Ende ĩthe a Kuke ũmanthake. Nĩ kyaũ, nĩ kyaũ? Ĩthe a Kuke, nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ tũkũlany'a nĩ naku? Nĩ kyaũ kĩnyunga? Nĩ kyaũ tũkũlany'a nĩ naku? Ũchoni ende, nĩ kyaũ kĩnyunga? Nĩ na tene kwa mwene. Ai, ĩthe a Kuke kwesa kũkũla. Kwesa kũkũla. Nĩ teka. Kĩlĩla. Kĩlĩla. Atinda na Mbalũka. Pastor, natinda naĩ. Yu atinda naĩ. Ĩ kyaũ kĩũtuma mũkambĩa ũkitĩa nzamanĩ yakwa? Pastor, ĩthe a Kuke wĩthĩrwo yasa ĩveti kyakwa kĩnyunga maumao. Na kongwe kĩnyunga, kĩyũnyunga. Ũchone ya. Ndinew'a kĩnyunga. Wenda ũinyungia kĩveti kyakwa. Ambaye kalambe, ambaye kalambe no mwambaye ka. We nakwĩthĩa Kuke kĩveti kyene kĩnyunga maumao ũkĩnyungĩie wĩ va? Anoke kanisanĩ inyungo. Nayo wĩa waku nĩ kũka kanisanĩ ũthaitha kana kũnyungia iveti syene? Nĩnekalĩte nake kĩvĩlanĩ na ũtwĩkĩte nenge we. Ambaika, kange kwa nĩvikie vala ve mesa ya pastor. Pastor, ndũmũkũlye, nĩ kyaũ kĩveti kĩũtuma kyũka kĩnyunga kanisanĩ kĩinyunge andũ maumao? We, wona ũnokya ũnyungia maumao ma kĩveti kyetu. Nakwĩa tũnaĩ naile kĩvĩlanĩ na new'a inyunga. Ĩsu tabia nthũku. Andũ me vevanĩ, mendee no nyungia Veva Mũtheu. We wĩnyungia iveti sya Na nyako nanyungia. Wĩ na kĩveti kyaku kĩnyungaa maumao. Mũpenzi wakwa oka evakĩte mauta, iveti kyao kĩthwa kĩ smart. Ĩyuma ya. Penzi wakwa ethwa e smart. Nĩkanĩlĩe tu mweka nĩ ayo. Ethĩa no kũnyunga maumao, maumao nĩ make. Sawa. Kĩveti kyaku kĩinenyungiwa. Na mũingo ũla kĩnailye nona andũ mayĩkanga, ũla ũnaisye ti kyo kĩnasindĩsye nũũ? Nĩkũteithenge yĩ pastor. Kandi nasya mwambĩĩe kuuma na vaa. Lilikana ũũ nĩ mũkutano wa Ngai. Sawa. Ũkĩte ũndisikaasi syĩndũ ila siũtwaa kanisa ĩitũ mbee. Lakini ti kaũ ũla mwoka mwambĩĩsya w'o vaa. Eh? Natũvoye. Yeova, nooka mbee waku nĩ mũthatu vyũ. Nũndũ wa mbũlĩkya ilĩ. Mbũlĩkya nĩwe senze. Ngwatya no wasyĩw'a. Yeova ndũtonya, mũndũ ndatonya uma naku. Ũkĩte mũkutanonĩ wakwa na ayambĩĩsya mũkutano na kaũ. Maekee nũndũ no matila. O ew'a ĩthe a Mbaika. Ona ndena ndaĩa kwa mũthũkũmi wa Ngai. Yeova, tũtongoesye. Sitwanĩ ya Yesu Kristo nĩnavoya. Amen. Ya Mbaika we mama, asya amen, mboya ekoya ũtu. Asya amen nesa. Amen. We mawa kĩveti kyaku kĩnyunga maumao. Na tondũ nĩmwamwĩtisye mũkutano mũthenya wa ũmũnthĩ, nyie ndesĩ ĩthe a Kuke. Ĩĩ? Twendee na mũkutano nengĩ. Ai, pastor, tĩtanamba kũendeea ve na kaũndũ. Nyie ta mũtumĩa mũnene ũla wa kanisa, nĩtinatie tũmya 800 ma kyai. Na ndikwona kaũlĩ, titi no kaũlĩ, pastor. Kĩva iche ikililwe vaa. Twambĩa mũkutano na kyai kĩ va? Kĩla mũndũ atinwe kaũlĩ akake. Nĩmwĩsĩ maandĩko ma Ngai ũndũ masya. Masya ata, pastor? Nũtũtavye. Twĩtũawe syĩndũ syao ila syĩsyoka. Wĩw'a? Ti lasima tũkanywa kyai nĩ kenda mũkutano ũkaendeea ĩthe. We, Joe, pastor, pastor. Joe, wĩvanga kwakya ndũnaya. Nasya ũu ndinasya vai kyai. Ũmũnthĩ ũũ nũkĩte na ĩkinayo. Ĩkinayo kuma store. Eh? Ii nĩ ila 800 menyu. Eh, basi. Enda pesa sya kyai. Enda pesa sya kyai, tikwenda. Nĩ yetu. Ndũkĩenda chao pastor kĩ. Ai, basi ndizo kuna na vaa. Akada kwa. Kĩw'ũ kĩta mbesa syana. Kuita soma vaa. Pastor. Kĩw'ũ kĩta mbesa syana. Kĩja. Tũnyusa, tũnaumisye mbesa sya kyai. Enda kyai. Tũrambaika kambaiko eka. Basi tatũtavyei, mbesa ila tũnaumisye inatũmĩkie ata? Twĩke ona syĩndũ itwona vaa? Mbesa mũnaumisye silingi syenyu maana meana, 800 indĩ sya Mbaika. Na nyie nathi, naũa kĩw'ũ kya silingi 250. Ai, pastor. Siw'ũ syana, amba ĩthukĩĩsya, amba ĩthukĩĩsya, amba ĩthukĩĩsya. Maandĩko measya ata? Eh? Mvumilivu hula chao mbivu. Ĩsu nĩ maandĩko ma Ngai mekwasya ũu. Naũa kĩw'ũ kya silingi 250. Sawa. Na kĩngĩ kya 250, ĩsu nĩ maana meana? 500. Na kĩla kyakwa, eh? Kĩla kyakwa weta vaya, no 250. Mbona isu iti 750? Ai, na pastor, bado transport ya ũkuĩthya syĩw'ũ isu syĩ itatũ, naĩva kamota ka 200. Pastor, mba kwĩw'a. Kĩw'ũ kĩĩ kyumaa silingi 30. So kwa 800 twenda 70, 70. So tũtavye 70, 70 ĩ va nũndũ eko tukenga. Eko tucheza pastor. Maũndũ wĩkũna naĩ. Nĩũkũlya. Mbona maũndũ wĩkũna naĩ, pastor? Nĩũkũlya ĩthe a Mbaika, kĩw'ũ kya silingi 30 kyonekie va? Ai, pastor. Na kĩĩ kĩw'ũ kyo tũmĩka kanisanĩ? We ndwĩsĩ masavu, e pastor. Ona ethe kya ũtũmĩka kanisani, pastor, ndweke ũtũkenga. Ti ũmũkenga. Nenge Eka ũtũkenga, pastor. Pastor, mũkenga ata? Kana pastor ti kumya mwamba na ti vĩvya yĩ kanisa. Yee. Nũndũ kĩĩ ti kĩw'ũ kya mbesa ila tena ũnengie pastor. Lakini keka ngewa itikesovika vu. Ndisi, ndisi kwakwa, yu wola waw'o. Eh? Kwakwa vene ve va yĩ vau ya mbĩa. Mbĩa. Ai, mbĩa. Ai, wasya ata, wasya pastor. Ive ba ya jau. Walili, walili, kwa la mbĩa. Pastor. La mbĩa ziana. Ive ba ya mbĩa kwa pastor. Ui, Jesus wept. Kinza tu. Mũseo ũsu naw'o wĩlikĩla va? Ai, nũndũ Yesũ ena tei nũndũ mbĩa syĩ kwa pastor. Nakwĩie nĩ tha mũngĩ vai kĩndũ indaesi. Aenda na ĩkyo kuwa. Wona ndikw'a nĩ ũnyungano. Ũyona nĩnena naĩ. Eka na ngewa isu we tũkĩtenea mũvuka. Nũndũ Yesũ ndesa kũĩa ĩ. Nũndũ wa walili. Yu kĩla ngũmwĩa yu. Syĩndũ isu ona yitũtethya. Maandĩko ma Ngai ĩvukunĩ ya Ĩyĩo, kĩlungunĩ kya 2, wĩsĩ ũndũ masya, mai ma tene mainungaa. Kwa mbeka, kwa mbeka, ethea mũndũ. Ai, wasya ĩvuku yĩtawa ata? Ĩyĩo. Yu wayĩw'e the. Yĩyĩta mbaika njaĩ. Vai na aja ya kwĩw'a ĩvuku. Ĩw'a mũsũ ũndũ mekũkwasya. Wasya ata? Mai ma tene mainungaa. What? Jesus wept. Jesus yu waku kũtinda weptĩte kokokana. Kote kũyamika mĩambĩle lotwa. Tũkĩtambea na mũkutano, nũndũ nĩsĩ mwĩtindĩe ũndũ ũmwe vaa. We ninyu mwĩtisye mũkutano vaa ndeti. Eh? Agenda no inyu mwĩ nayo. Kwa ũu no mũndavisye kĩtumi kya ũmbĩta vaa nĩ kyaũ? Yakuke. Yu pastor, kĩla kĩtumi tũkwĩta vaa. Tienda ũmanya, ve project twakunie ya kanisa. Nĩw'o, nĩw'o, ĩĩ, nĩvo vau. Na project twakuna ya kanisa ya kũwa ivĩla sya kanisa. Yeah. Na yakuna na twaumya 50,000 ii sya kũwa ivĩla syĩva na ashirika makwatisye ũkaikala nthĩ. Ĩ, syaendie vana wa timu ashirika manekalile mavali kanisani. Mwasya mbesa syĩ siana? Sya ngili 50. Na kwani alambĩ tũnakũnĩte ndĩ? Myaka 2 mĩthelu, pastor, na tũyona myaka 2 ivĩla. Ti mĩthelu, myaka 2 ti mĩthelu, na ivĩla ta isyĩ tĩlatie ivĩla India. A India? Ivĩla ta nalatasya India. Yu no waa kĩvĩla vaa soko ĩĩ ya vaa vakuvĩ. Wenda ivĩla ndũmu. Ivĩla ndũmu ũkethĩa ashirika makwatwa nĩ mavevo. Mayũtũlanga. Nũnonie ũndũ mameũvalũka na mavu vau. Makavalũka. Kwenda kĩvĩla kyũke kĩvalũkĩlwa kĩtũlĩke maũ. Ivĩla syĩ India. Kwa mbeke, the mbaika. Pastor, kĩvĩla kĩĩ kĩuma India. Kwani no kĩtonya uma India kĩkavika Kenya, kĩkauĩwa Kenya? Na yu nathi no kĩtosovwa from manufacturer. Wa, sio na nyanjaji, na nje zote. Ivĩla ona syũkanga nĩsyũkĩte. Na wĩsĩ meli ũndũ yũkaa, eh? Ata, pastor. Meli yũkaa mbola, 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 eh? Na ivĩla no syũkĩte. Nakũlilye newa, ivĩla isu nitonya ũvika mwaka ũsu ũngĩ. Nĩenda ũkũkũlya mwaka ũngĩ, atĩĩ, pastor. Ĩthĩa, ĩthĩa mbaika kwa mbaika. Nĩ myaka 2 yathela. Nya mbesa itwaumisye. Meli ĩyo kũkua myaka nenda, myaka ngili na ĩkũmi ĩvika vake. Lotezi kwĩ corona nũ? Ai, corona yu yĩũsikana kyaũ na ivĩla, pastor, naku? Na corona no woni ũndũ ĩtũtwĩkanisye. Ĩtwĩkanisye ata kana nĩ wĩye mbesa sitũ? Kwa mbaika ĩthĩa mbaika. Upe point. Kwa mbaika ĩthĩa mbaika. Ĩ corona ĩĩ na ivĩla, ĩve mũndũ vaa ũla ĩna corona nũkuma vaa akatwawa India ĩ, kĩvĩla kyaũ kĩvika kĩtauma vu India kĩkavika Kenya? Kĩũkĩte na meli. Aya. Amba kweketha ĩtha kuke. Pastor, kwatũlavya yu mbesa sitũ vala syĩ yu. Eh, mĩtũkĩ. Ani speed. Kũweta ũw'o ĩthea mbaika. Nethea kuke. Ĩla mbĩa. Mbĩa. Ĩnachamile. Jesus wept. Mbĩa nje, pastor. Kwa mbaika. Ayo bongo. Ĩthe mũngĩ kwa mbaika. Ai mbĩa. Mbĩa. Kwaku ko kwoneka mbĩa kuko. Ona no we mbĩa. Eba shirika. Ivenanga va ubadi zoro. We mbĩa yoka. Kubi. Mwĩyaumanie syĩtwanĩ ya Yesũ. I sense it, pastor. Mwĩyaumanie athani inywe mu. Na inywe mwambekea mbesa. Mwambekea mbesa yu. Kaka kweke.